Hello everyone, this is William from Cuengh Media. Welcome to Learn Cuengh with me. Today I would like to teach you Cuengh vocabulary about body. Please follow me. Body, ndang. Body, ndang. Head, gyaeuj. Head, gyaeuj. Face, naj. Face, naj. Hair, bwn. Hair, bwn. Forehead, ngegcienz. Forehead, ngegcienz. Ear, rwz. Ear, rwz. Eye, da. Eye, da. Eyebrows, bwnda. Eyebrows, bwnda. Eyeball, cehda. Eyeball, cehda. Tear, raemxda. Tear, raemxda. Eye shit, haexda. Eye shit, haexda. Nose, ndaeng. Nose, ndaeng. Nose shit, haexndaeng. Nose shit, haexndaeng. Mouth, bak. Mouth, bak. Chin, ngazbah. Chin, ngazbah. Neck, hoz. Neck, hoz. Shoulder, rongzmbaq. Shoulder, rongzmbaq. Chest, aek. Chest, aek. Arm, gen. Arm, gen. Hand, fwngz. Hand, fwngz. Finger, lwgfwngz. Finger, lwgfwngz. Fingernail, gyapfwngz. Fingernail, gyapfwngz. Waist, hwet. Waist, hwet. Belly, stomach, dungx. Belly, stomach, dungx. Navel, saejndw. Navel, saejndw. Thigh, haga. Thigh, haga. Knee, gyaeujhoq. Knee, gyaeujhoq. Leg, hengh. Leg, hengh. Foot, bajhengh. Foot, bajhengh. Toe, lwghengh. Toe, lwghengh. Calf, dabauh. Calf, dabauh. Brain, maenzgyaeuj. Sorry, brain, maenzuk. Brain, maenzuk. Tooth, faenz. Tooth, faenz. Tongue, linx. Tongue, linx. Throat, conghhoz. Throat, conghhoz. Heart, sim. Heart, sim. Lung, bwt. Lung, bwt. Liver, daep. Liver, daep. Gallbladder, ndi. Gallbladder, ndi. Kidney, dae. Kidney, dae. Intestine, saej. Intestine, saej. Testes, gyaeqcehraem. Testes, gyaeqcehraem. Penis, viz, raemnaeuz. Penis, viz, raemnaeuz. Vagina, cod, hae. Vagina, cod, hae. Skeletal, bone, nginz. Skeletal, bone, nginz. Blood, lwed, gau. Blood, lwed, gau. Again, please follow me. Body, ndang. Body, ndang. Head, gyaeuj. Head, gyaeuj. Face, naj. Face, naj. Hair, bwn. Hair, bwn. Forehead, ngegcienz. Forehead, ngegcienz. Ear, rwz. Ear, rwz. Eye, da. Eye, da. Eyebrows, bwnda. Eyebrows, bwnda. Eyeball, cehda. Eyeball, cehda. Tear, raemxda. Tear, raemxda. Eye shit, haexda. Eye shit, haexda. Nose, ndaeng. Nose, ndaeng. Nose shit, haexndaeng. Nose shit, haexndaeng. Mouth, bak. Mouth, bak. Chin, ngazbah. Chin, ngazbah. Neck, hoz. Neck, hoz. Shoulder, rongzmbaq. Shoulder, rongzmbaq. Chest, aek. Chest, aek. Arm, gen. Arm, gen. Hand, fwngz. Hand, fwngz. Finger, lwgfwngz. Finger, lwgfwngz. Fingernail, gyapfwngz. Fingernail, gyapfwngz. Waist, hwet. Waist, hwet. Belly, stomach, dungx. Belly, stomach, dungx. Navel, saejndw. Navel, saejndw. Thighs, haga. Thighs, haga. Knee, gyaeujhoq. Knee, gyaeujhoq. Leg, hengh. Leg, hengh. Foot, bajhengh. Foot, bajhengh. Toe, lwghengh. Toe, lwghengh. Calf, dabauh. Calf, dabauh. Brain, maenzuk. Brain, maenzuk. Tooth, faenz. Tooth, faenz. Tongue, linx. Tongue, linx. Throat, conghhoz. Throat, conghhoz. Heart, sim. Heart, sim. Lung, bwt. Lung, bwt. Liver, daep. Liver, daep. Gallbladder, ndi. Gallbladder, ndi. Kidney, dae. Kidney, dae. Intestine, saej. Intestine, saej. Testes, gyaeqcehraem. Testes, gyaeqcehraem. Penis, viz, raemnaeuz. Penis, viz, raemnaeuz. Vaginal, cod, hae. Vaginal, cod, hae. Skeletal, bone, nginz. Skeletal, bone, nginz. Blood, lwed, gau. Blood, lwed, gau. That's all. If you are interested in my video, please subscribe my channel, Facebook Cuengh Media, YouTube Cuengh Media. Thank you.